Adishatz, que soi Fred l'explorator. Uei, en companhia deus mens aventurèrs deu collègi Jules Ferry de Langon, que vam vos miar a l'encontre d'ua espècia animau companha fidèla de l'òmi despuish sègles. Alavetz, segon vos, e vam parlar deu can, deu gat o deu shivau? En aquesta vila, e açò despuish 740 ans, que celebram ua raça animau originari d'ací medish, qu'ei rustica, resistenta e saborosa, que'u prestan originas ibericas o berbèras, mès qu'arretrobam, qu'es dit, traças de la sua existéncia deu temps deus romans. Adishatz, brave monde! Quin van, gojats e gojatas? E ben, escota, que pòt anar. Bon, uei, que v'èi miat en un endret particular, au bèth miei de la campanha, qu'ei lo licèu agricòli de Vasats. Donc, que vam véder bestiar, bèstias. Donc, abans d'entrar, que va caler totun seguir quauques consignas de securitat, que vam díser, mei que mei ne cau pas cridar a costat de las vacas, pr'amor que pòt har paur a las bèstias e que pòden estar après dangerosas. Ne cau pas córrer tanpòc. E de segur que i a ua petita suspresa. Qu'avètz vist? Las subercauças de plastic! A la darrèra mòda, donc, allez, cadun, petita distribucion, cauçada de plastic. Pren ua, allez, hop. Adishatz, mainats. Adishatz. Adishatz a tots. Que m'apèri Jean, Jean Besiat, que vengui deu Gèrs, deu Hogar, que soi un paisan, qu'èi tostemp viscut a la campanha, e dempús qui soi mainat, l'atge de 5-6 ans, qu'èi a noste vacas vasadesas. Quau es las originas de la vaca vasadesa? Ah, las originas de la vasadesa que son hòrt lontenas, que i a istorians qui se son penchats dessús e ne son pas d'acòrd. Que n'i a que disen qu'existava dens aquera region deu temps deus romans, d'autres que disen que son animaus que se son crotzats dab las vacas qui i avè en Aquitània, que se son crotzadas dab vacas qui vengueren d'Espanha. Quoi qu'en sii, los professors qui se son penchats sur aquera raça, que disen qu'ei hòrt vielha, pr'amor desempús lo siècle XIX, la raça qu'ei tostemp la mèma, n'i a pas avut modificacion. Lavetz que pròva que dejà qu'existava dempús plusors siècles. Quaus son las caracteristicas de la raça vasadesa? Prumèrament, la ròba, qu'a ua pelha grisa, un gris unifòrme, qu'an las còrnas qui son un chicòt jaunas e que son tanben arrondidas un chic. Qu'an tanben lo mus ròsa. E autorn deu mus e autorn deus uelhs, que i a lo peu gris qu'ei mei clar. L'origina d'aqueras vacas, dinc après la Segonda Guèrra de 39-45, qu'èran vacas qu'èran hèitas entau trabalh, exclusivament. Mès, com son vacas que portavan vetèths, qu'èran vetèths qu'èran de granda qualitat, que i a vetèths qui son bien conformats, qu'an ua beròja cuèisha, qu'apèran aquò la culòta, qu'an un rendement en carn hòrt elevat, que vira aus alentorns de 65 à 70%, qu'a ua qualitat de carn qu'ei hòrt, hòrt gustativa. Es vertat que las vacas an quatre estomacs? Oh, qu'ei vertat, qu'ei vertat. Alavetz, ne t'ac vau pas definir totalament, pr'amor ne me rapèli pas tròp. Mès que sabi que i a lo bonet, lo fulhet, la calheta e la pança, ok, oui. Una autra question, es que vos rend triste de las amenar a l'abatòri per los vendre? Ah, aquò qu'ei segur, que ne'ns hè pas plaser de las véner entà las har tuar, mès qu'ei lo mestièr deus paisans, los paisans qu'eslhèvan vacas, que las eslhèvan entà las minjar, pr'amor que son dens ua civilizacion on minjan carn, contràriament a çò que pensan certanas personas. E alavetz, quan an preparat ua vaca, e ben, que l'envian a l'abatoèr. Çò qui'ns hè lo mei mau de còr, qu'ei quan envian un vetèth. Qu'aiman a's caressar e tot aquò, e alavetz, aquiu que hè un chic mau de còr, mès bon, que hè partida de la vita. On parla sovent de las bèstias, de la condicion de vita, deu plan estar animau. Ieu, qu'as entenut a parlar deu problèma a l'entorn de las corridas e de hèra de causas, que i a monde qui son contra los eslhevatges, per exemple. Las vacas que son com los òmis, lo estar plan a las vacas, que vòu díser qué tà tu, per exemple? Ben, que cau donar a minjar, Ouais. a béver, deu confòrt, ben, aussi câlin, ben, tot com un òmi. Qu'as rason, qu'ei aquò, que son com los òmis, qu'an besonh d'atencion, qu'an besonh, en ivèrn que son dehens, en estiu que son dehòra, qu'an besonh d'espacis, qu'an interaccion dab la lor familha, dab los lors amics, que son com los òmis, e las vacas e las bèstias en generau son urosas, e ben que van har ua mei bona carn, ua mei bona lèit, que's van amusar, e com los òmis, tu, quan ès malurosa, que demoras suu canapè, atau, aquiu, e ben las vacas, pareil, que son tristòtas. Donc, un eslhevatge atau ne vòu pas díser que son malurosas, en fèit, que i a monde ací qui las ajudan, qui las vesian, donc tot aquò qu'ei important, e aquò que pòt i aver un eslhevatge e tanben un plan estar animau, atau. Que n'i a qui vòlen balhar a minjar o pas? Allez, avec las cau suenhar, qu'ei aquò lo plan estar animau. Que vòs ensajar? Bè, ouais, ouais. Allez. A plat, a plat, ouais, ouais. Qual es ton activitat preferida aquí? A l'entorn de l'agricultura e ací, qu'aperam aquò l'agronomia, quan s'aucupam deu bestiar, que i a hèra de mestièrs diferents. Donc, que i a los neuridors, donc, que pòt estar vaca coma ací, mès que pòt estar, non sèi pas, poras, crabas, que i a hèra de causas, aulhas, que i a hèra de mestièrs a l'entorn d'aquò. Que i a tanben los tecnicians de neurissatges, les techniciens d'élevage, que hèn tot, que s'aucupan deu bestiar, deus neurir, deus suenhar, mès que s'adviran tanben de l'entertien de tot, de las maquinas, deus lòcs ací, qu'ei hèra important que tot, que la bòrda e sia plan com cau, tà que lo bestiar e sia en un beròi confòrt, per exemple. Que i a tanben los inseminators, los qui tribalhan entà la reproduccion de las bèstias, que i a personas qui son especializadas d'aquò e qui ajudan los paisans entà har reprodusir, entà har, per exemple, vàder un vetèth, o qu'ei lo lor tribalh de tribalhar a la reproduccion. Que i a tanben los comerciaus, que son los qui van, per exemple, qui van arribar en ua bòrda e qui van prepausar lo minjar, per exemple, o produits entà suenhar las vacas, donc es que lo lor mestièr qu'ei de vièner véder los paisans, los agricultors, entà'us prepausar los produits qui an besonh tot dia tà s'aucupar deu bestiar o d'ua bèstia. Quau son la qualitat per ganhar la hèsta de Vasats? Que i a tres jutjaments, que n'i a un qu'ei hèit peus eslhevors, un aut peus bochèrs e lo troisième peus tecnicians. Allez, los eslhevors, eths que jutjan la qualitat de la raça. Lavetz, qu'espian las patas, se las a bien dretas, qu'espian la color de la pelha, s'ei bien grisa, s'a bien lo nas e los uelhs clars tot lo torn, las còrnas, se son beròjas, que n'i a quauques-uas n'an pas còrnas, que son jutjats quand même. Après, los bochèrs, eths qu'espian la morfologia de la vaca, s'ei bien espessa tot lo long, s'a un beròi dessús, e après, que i a lo tecnician qui, eth, que hè la sintèsa deus dus, eh? E après que's retròban tots los tres jurís e que disen qui n'ei lo mei bon. Lavetz que n'i a un qu'ei mei bon entà la raça, l'aut qu'ei mei bon entau bochèr e l'aut qu'ei mei bon en general. E per la comercializacion? Que pòden véner, d'abòrd, que hèn basa los betèths a la bòrda, que'us eslhèuan, eslheuat devath la mair, que s'apèra. Aqueths que se'n van au tuader e, bon, que son fenits. Las betèras, eras, que n'i a quauquedues que parten entà s'atuar, mès chic. Pr'amor que vesen a 3 mes, que vesen se va estar ua beròja betèra o se pòt estar ua vaca. Las qui son beròjas, e ben que las eslhèuan, ne las hèn pas mei popar a cinc, sheis mes, e aquiu que minjan, com las vacas, mès que'us balhan a minjar granulats, milhòc, blat, e que las eslhèuan a part. E après, que devengan vacas a partir de dus ans e miei, tres ans. Quand i a ua bona vaca dens un eslheuatge, que la vueitan tant que pòt har betèths, pr'amor generalament, quand ei bona, que hè de bons betèths. La vaca, quand hè pas mei betèths, e ben, que l'engreishan e que la venen entà la har tuar. Mès i a tanben las joenas, se n'an tròp dens lo tropèth, e ben, que las venen, pr'amor que i a paisans qui cèrcan joenas vacas, que parten chez d'autres paisans entà vénguer vacas. E la vaca que vien sonque de França o de pertot dens lo mond? A la basadesa que ven de Basas. L'origina que ven de la region, ací, e petit a petit qu'ei partida, qu'ei partida dens las Lanas, qu'ei partida dens lo Lot-e-Garona, dens lo Gers, dens las Hautes-Pyrénées, las Basses-Pyrénées. Ne i a pas qu'en França que i a basadesas, que n'i a dens hèra de país au monde, que n'i a en Austràlia, que n'i a au Chili, que n'i a au Ghana, que n'i a en Belgica, en Anglatèrra, en Suïssa, que n'i a pertot adara. These are our Bazadais from Australia. Carly. Carly's beautiful. And Mrs. Bucket, the boys are playing with. There's some of our, a few more over the back. The white one's not a Bazadais, obviously. Like, she's so warm. They've got their wings on. Nah, she's not the eldest. She's got her winter coat still on. Looks like. Look at that ring. Nice. I could ride this cow, can't I? No. Can't I ride Mrs. Bucket, Dad? No, we don't ride our... Dad. We don't ride our cows, Harrison. Bon, ben, la barbecue entà grasilhar las costetas n'èra pas possible ací, mès que vam totun tastar la basadesa a la mòda bueu secat. Mainatz, se voletz tastar o pas? Anem, e doçament, eh? E que ben deishat! Oh, qu'ei bon, aquò, eh? Qu'ei bon, ei pas bon? Que'n vòs tanben? E ben, e acaba dejà aquò, eh, gormandas, ve. E jo tanben que'n preni, tè. Que deliciós, eh? La basadesa qu'ei quin, qu'ei bon o pas, ei pas bon? Ah, qu'ei bon. Mais, eh! Bon, d'accord, allez. Un drinòt, eh. Que vòs chorizo? Anem! Chorizo de Basas. Jusqu'à présent, que prefèri lo bœuf séché au saucisson. T'agrada pas tròp lo saucisson? Si, adòri lo saucisson, mais sur aqueth còp, prefèri lo bœuf séché. Eh ben, eh! E qu'avètz tot minjat, banda de carcans? Ah, oh, mercés! Ah! Voilà, ok. Alavetz, la conclusion. Ava, es que t'agradaré de devenir eslevur? Òc. Òc. Perqué? Bah, pr'amor qu'aimi hòrt las animaus e que trabalhar dab eths que me rendi heureuse. E tu, Michael, t'agradaré de devenir eslevur? Òc, pr'amor qu'adòri lo saucisson. E tu, Antoni, que t'agradaré de devenir eslevur? Òc. Perqué? Ben, per apréner a vivre dab lo costat de, dab animaus. Mercés.